Insa Kirisiti nreka hulu misi lulu. Insa Kirisiti nreka manzani nazi reu nandeha nitsaka ta bengini ranu, nandeha ro nahatuzi tanana hafa, ro nahita hulu adala, ro nahita hulu misi lulu, nenziki lulu. Satre hulu nenziki lulu i tsi nisi nre simbu areki, tsi nisi tan nengi nazi. Izi nandeha tambudi manga. Manga yu yo misi kaburi. Izi nipetraka teu. Ro nangala seni nifehezi nreu izi, seni ini vaha. Lera ni hulungu nahita Insa Kirisiti, izi nikeki Insa Kirisiti. Insa Kirisiti nivulanga: Inu raha ilenao aminakahi? Zahu Insa Kirisiti, zanaka Nrangahari. Satre Insa Kirisiti izi nila nangaboka lulu i anluhani hulungu i, anluhani lalahi menziki i. Insa Kirisiti nangutani izi hulu misi lulu i: Azo angarani lulu anluhano yeu, azo angarani lulu anluhano yeu? Izi nangambara Insa Kirisiti: Zahu misi lulu maru anakahi tu. Safe hulungu reni nangataka tan Insa Kirisiti: Zehe kaza atova amehenei, fo zehe atera andengini ranu, misi lambu maru yeu. Insa Kirisiti izi nangeki, nukubali izi kara zeni. Lera lambu re nahareni Insa Kirisiti, nahareni kuranga i, lambu re jabi nilumei, nandeha nizibiki angatin laki vava ranu reni. Lera ni hulu maru re nahita kabaru, ro nomba tani laki, lambu re jabi nandeha tan laki tan vava ranu tarini. Hulu nraka ro nahita hulu nikuranga nraka hulu nisikini tsara nikuranga nraka Insa Kirisiti. Hulungu re jabi ro natahutru. Boka yo hulungu re natahutru ro nangambara Insa Kirisiti izi andeha. Lera ni Insa Kirisiti izi fa nandeha, tafa niditri angatin videti nazi tarini, misi lalahi nila nangaraka izi. Izi nangambara lalahi: Amba ano mipitraha. Ano mangambara hulungu zengeni raha hitano, zengeni raha natono nraka Nrangahari, ano mandeha mangambara hulungu raha reni.